ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱟᱫᱮ ᱫᱟᱫᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱥᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱛᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱩᱪᱩ ᱦᱚᱭᱚ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱚ ᱚᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱱᱫᱮᱨ, ᱚᱠᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ, ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟᱢ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ, ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ, ᱤᱱᱥᱴᱟᱜᱨᱟᱢ ᱟᱨ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱟ ᱜᱨᱩᱯ ᱣᱟᱜᱮᱨᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱠᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱱᱩᱭᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣᱮᱱ, ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱠᱮ ᱯᱤᱪᱷᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱣᱟᱡᱟᱦ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣᱮᱱ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣᱱᱟ ᱟᱨ ᱣᱟᱡᱟᱦ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱫᱟᱫᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱚ ᱫᱟᱫᱟ, ᱟᱢ ᱢᱟᱥᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱣᱟᱨᱥ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ ᱠᱤ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱠᱮ ᱯᱤᱪᱷᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱣᱟᱡᱟᱦ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱢᱵᱚᱱᱫᱷ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱮ ᱴᱩ ᱡᱮᱰ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱟ ᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱣᱩᱴ ᱟᱠᱟᱱ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ, ᱤᱱᱥᱴᱟᱜᱨᱟᱢ ᱠᱚᱨᱮ, ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱧᱚᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ? ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱞᱤ ᱠᱟᱸᱰᱟ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ, ᱮᱱᱠᱟ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱤᱫᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ? ᱦᱮᱸ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱜᱮ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱨᱚᱲ ᱦᱮᱣᱟ ᱥᱮ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱦᱮᱣᱟ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱩᱯᱞᱟᱹᱲ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱱᱟ? ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱝ, ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱨᱚᱲᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱛᱮ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱣᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱤᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱞᱮᱫᱟ ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱸᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱢᱮᱢ ᱧᱟᱢ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱵ ᱟᱢᱮᱢ ᱧᱟᱢ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱫ ᱨᱮ ᱡᱮᱥᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱫ ᱵᱮᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱫ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱮᱱᱟᱭ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱵᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱚᱵᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱟᱪᱯᱚᱱ ᱠᱟ ᱯᱭᱟᱨ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ, ᱛᱚ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱤᱫᱤᱱᱟ᱾ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱯᱷᱳᱱᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱫᱤᱭᱤᱧ ᱢᱮ ᱵᱚᱞᱮ, ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱴᱷᱮᱡ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱴᱷᱮᱡ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱛᱚ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱵᱚᱞᱮ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱛᱚᱭ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱵᱟᱝ, ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱢ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱮᱡ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱱᱟ, ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱵᱚᱞᱟᱣ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱥᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚᱧᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱠᱟ ᱚᱸᱰᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱛᱚ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ? ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ 11:30 ᱵᱟᱡᱮ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱧᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱧᱚᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱱᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱮᱴᱮᱨᱤᱧ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱡᱮᱥᱮ 11:30 ᱵᱟᱡᱮ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱚᱯᱚᱦᱚᱨ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱚᱠᱛᱚ, ᱛᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱮᱢᱟᱱ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ? ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱚ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱴᱚᱞᱟ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱜᱮ᱾" ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱟᱵᱟᱥ ᱚᱲᱟᱜ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱠᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ, ᱚᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱯᱮ ᱫᱤᱱ ᱵᱤᱪ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱛᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱮᱱ ᱡᱷᱟᱜᱽᱲᱟ ᱮᱢᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱹᱧᱟᱭ ᱮᱱᱛᱮ, ᱥᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ, ᱫᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱮᱱᱟᱢ, ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ᱾ ᱛᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮᱵᱮᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱱᱡᱟᱱ ᱜᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱤᱧᱮ ᱥᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚᱧᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱦᱟᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱯᱤᱪᱷᱞᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱠᱩᱲᱤᱭ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱫᱤᱧᱟ, ᱫᱟᱵᱟᱣ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱫᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱥᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱤᱪᱷᱮ ᱠᱟ ᱣᱟᱡᱟᱦ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱫᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱹᱣᱲᱤ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱫᱟ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ? ᱟᱹᱣᱲᱤ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱫᱟ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱟᱨ ᱮ ᱥᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱤᱪᱷᱞᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱞᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱮᱢᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱮᱱ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱦᱩᱲᱩ ᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱲᱦᱮᱫ, ᱚᱱᱮ ᱩᱱ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱜᱮ, 2024? ᱦᱮᱸ, 2024 ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱧᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱ, ᱵᱚᱞᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟᱞᱟᱝ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱢᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱠᱤ ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱞᱟ ᱵᱚᱞᱮᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱚᱠᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱯᱷᱤᱧ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱵᱚᱞᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱫᱤᱧ ᱪᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱜᱮᱭᱟᱭ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱛᱚ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱩᱯᱞᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱠ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱡᱚ ᱜᱟᱣᱟᱦ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ, ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱱᱟᱭ, ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱡᱚᱝᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱫᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱟᱠᱷᱤᱨᱠᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱯᱷᱤ ᱵᱟᱪᱯᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥ, ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮᱢ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥ ᱞᱮᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱟᱛᱤᱡᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱩᱜᱚᱛᱱᱟ ᱦᱟᱢᱠᱚ ᱵᱷᱤ ᱯᱟᱲᱟ ᱦᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱦᱱᱮ ᱠᱟ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱦᱚ ᱫᱤᱭᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱠᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱛᱳ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱵᱟᱹᱭᱥᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱰᱟᱸᱰ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱫᱟᱱᱰ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱮᱢ᱾ ᱮᱢ ᱜᱮ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱮᱱᱛᱮ ᱢᱤᱞ ᱡᱩᱞ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥ ᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱰᱟᱸᱰ ᱠᱚ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱤ ᱦᱮᱸ ᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ ᱟᱫᱠᱟᱨ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱟᱫᱚᱢ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱯᱟᱞᱴᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚᱢ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱞᱴᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱭᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱟᱥᱟᱨ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱩᱰᱩᱠ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ ᱠᱤ ᱦᱮᱸ ᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱮᱱᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱠᱤ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱩᱭᱮ ᱥᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱟᱜᱟᱨ ᱮᱠ ᱛᱟᱨᱯᱷᱟ ᱱᱚᱡᱚᱨᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱟᱹᱣᱲᱤ ᱥᱟᱹᱣᱲᱤ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴᱟ ᱠᱤ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟ ᱯᱮ, ᱳᱨᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ? ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱡᱩᱞ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ? ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱪᱚ ᱢᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱚ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱣᱲᱤ ᱥᱟᱹᱣᱲᱤ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱡᱚ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱪᱯᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱚᱨᱚᱥᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ 50% ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱸ 50% ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱱ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱱ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱟᱜᱟᱨᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱜᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱛᱚ ᱪᱤᱠᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ? ᱠᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱠ ᱟᱱᱫᱟᱡ ᱫᱟᱹᱧ, ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱫᱟᱹᱧ, ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱠᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱠᱟᱱ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱦᱩᱫᱤᱥᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱥᱟ ᱵᱟᱛ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱹᱯᱷᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱠ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟ, ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱟᱢ ᱨᱚᱲᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱠᱤ ᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱫᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣᱱᱟ? ᱥᱤᱠᱲᱤ ᱯᱟᱛᱲᱟ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱥᱮᱛᱟ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱦᱚᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱦᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱮ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥ᱾ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥ ᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱤᱫᱤᱱᱟ ᱮᱱᱛᱮᱫ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ, ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴᱟ ᱟᱹᱣᱲᱤ ᱥᱟᱹᱣᱲᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱪᱚ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱮᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱟᱥᱮᱡ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱵᱚ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱨᱮᱱ, ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱢᱟ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱟᱨ ᱵᱚᱨᱤᱭᱚ ᱯᱨᱚᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱵᱤᱞᱚᱝ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱡᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱡᱚ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ, ᱴᱷᱤᱠ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱟᱨᱮ ᱣᱳ ᱛᱚ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱠᱤᱭᱟ, ᱦᱟᱢ ᱩᱥᱠᱳ ᱨᱮᱥᱯᱮᱠᱴ ᱱᱟᱦᱤ ᱫᱮᱝᱜᱮ, ᱤᱡᱽᱡᱚᱛ ᱱᱟᱦᱤ ᱫᱮᱝᱜᱮ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱚ ᱨᱤᱥᱛᱟ ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱮᱭᱟ, ᱵᱮᱤᱡᱽᱡᱚᱛ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟᱭᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱫᱚᱨ ᱯᱩᱨᱣᱚᱠ ᱱᱩᱭ ᱵᱚᱱ ᱨᱮᱥᱯᱮᱠᱴ ᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱥᱴ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱟ ᱟᱢᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱥᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱢᱟ, ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱞᱟᱥᱴ ᱨᱮ ᱡᱚ ᱯᱚᱨᱤᱱᱟᱢ ᱵᱷᱩᱜᱚᱛᱱᱟ ᱦᱟᱢ ᱞᱳᱜ ᱠᱚ ᱯᱚᱲᱛᱟ ᱦᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱟᱧᱡᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱫᱟᱫᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱩᱢᱤᱫᱟ ᱠᱤ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱢᱚᱡᱽᱫᱟᱨ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱢᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾